নমস্কার গিরি গিথানি। আজি আমি IBM পৌ সমরজিৎ সিংহর ঘরে আসি, গিরকরে তাল করি আমি আহাসি। সমরজিৎ সিংহ হাবিও চিনি, গিরক সমাজর লেখক আগো, বারো হুদ্দা লেখক আগো না গিরি গিথানি, বেয়ক আগো, জেঠা বেয়ক আগো, শৌ আগর বাপক আগো, ইমা আগর পুতক আগো, আমার সমাজর হাবিও চিনেসি জন আগো গিরি গিথানি। তে সমরজিৎ সিংহরাংত আমি য়্যারিপরি খানি হারপানি মনেয়া আহিতা। গিরকরে লো যে বিতর্কহান যে আসে, গিরকর লুহঙর ব্যাপারলো যেহান মানে বিতর্কহান আসে। এই ব্যাপারে গিরকে আজি পেয়া কিহান কিহান সমাধান করলো বা কিহান কিহান তা সমাজরে নিংকরিয়া আগবাড়ের এহানলো আমি হারপিতাঙাই। এবাকা IBM পৌরে মি ধন্যবাদ জানাউরি যে বিষয়হান হারপানিরকা আহেছে উহানকা বুলিয়া। 1 নম্বর ইলতাই বিতর্ক আসিলতা, এবাকা নেই। যদি বিতর্ক অর উহান মনেয়া করানি অরহান। উহান মি মাতে পারুরি, কারণ বিতর্ক আসিল সময় উহান মি স্ট্রাগল করলু। মি বিয়া করেছুতা 2007 সনে 5 মার্চ। আজি লেহিয়া চেইলে 12 বছর ক্রস করলো, যুগ আহান গেলগা। মি পয়লাত্ত মোর সমাজ এহান বানা পাউরি। হয়তো যে কোনো কারণবশত ঘটনাহান ঘটিল, উহান হুদ্দা মোরতা বুলিয়া নয়, বিভিন্ন মানুরতা ঘটিয়াও থার এবং উতা পিছেদে সমাধান অইয়াও যারগা, কোনো অসুবিধা কিত্তাও নেই। কিন্তু মোর ক্ষেত্রে সমাধান অছে, কিন্তু এমন সময় আহান আহের উপেইত মোরাং এ জিনিস এহানলো অ্যাটাক করানি অর, উপেইত কিন্তু মোরতা দুঃখহানতে লাগের। কারণ সমাধানেহে লমইছে বুলুরিতা, মি গরবন গাঙে মি মোর পরিবারলো গেছিলু, মোর শৌগ গেছিলিগা, মোর শৌগরে মোর সেনা খয়ার গুরুর গুরুগৃহে, গুরু নালাত মি দীক্ষাও দেউয়েইলু। মি মোর সহধর্মিণীরে নেছিলুগা। গাঙে গিয়া দুর্গা পূজাও করলাং, পূজা উহানাত পরগনা এমনকি হাব্বিও আসিলা। হয়তো কোনোগই মোরে আলিপার উগই তে না আইতই। এবে মি জিনিসহান স্পষ্ট দেখলু, যেগই মোরে আলিপার, যেগই মোর লগে টটরানি হিনপার, উগই মোরে দুর্বল করানিরকা বুলিয়া এ জাগাহানাত পারাহান দেনা মনার, এহান মি ফিল করিয়া আহেছিলু আরি। তো উহান এমাটিক ডাঙর ইস্যুহান নাগই, কিন্তু কোনো কোনো সময়ত হান না পাসি মানু কতই এ ইস্যুহানলো না হইবাদে ডাইভার্ট করিয়া মোরে শাক্তি করানির চেষ্টা করানি অর এবং জনমানসে মোরে দুর্বল করানির চেষ্টা করানি অর, এহান মি দেহুরি। এমনকি এবাকা মি নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ আসামর জেনারেল সেক্রেটারি পোস্টে মোরে সমাজেত্ত মোরে দিলা, যেহান মি গ্রহণ করলু। যেহেতু সাহিত্যর জাগাহান, সাহিত্যহান জিংতা ইলেহে ঠার আহানও জিংতা অর, ঠার উহান জিংতা ইলেহে জাতহান জিংতা অর। মোরে উসাদে উপযুক্ত খালকরলা পাউরি, মানে মোরে দিলা, মি পোস্ট উহান নিলুগা। যেবাকা মি সভা সমিতিত যাউরিগা, মি কোনোদিন কোনো তাত ডিস্টার্ব ফিল নাও করেছু। কিন্তু পার্টিকুলার আগ দুগ মানু আছি, মি দেখলু যেতাই নাকি মোর ঔ উপস্থিতি উহান উপেইত তানো ফিল করতারা। এহান দুর্ভাগ্যজনক আরি। অথচ যেগই ফিল করের, ঔ গিরক উগর লগে মোর সুসম্পর্ক। ঔ গিরক উগর লগে আগে বইয়া, তার লগে সামাজিক ইস্যু, সামাজিক রীতিনীতি, বিভিন্ন য়্যারিপরি দিয়া, হব্বা ইয়া আমি আহিতা চলিয়া। উগো মোর লগে খুব ক্লোজ মানুগো। কিন্তু তা যেবাকা মোর লগে যেবাকা কম্পিটিশন উবার উপেইত, উগই মোরে এ জাগাহানাত পারাহান দেনার চেষ্টা করের। এহানি আম্পা দুর্ভাগ্যজনক মোরকা বুলিয়া আরি। মানুরতা মাতে নারুরি, মিতে দুঃখ পাউরি আরি। এসাদেই চলেছেতা। গিরকর য়্যারিত আমি খানি হমিক। যে অ্যাকচুয়ালি গিরকর যেহান লুহংলো যেহান বিতর্কিত অছে, এহান সামাজিকভাবে এহানলো অ্যাকচুয়ালি আলোচনা সমালোচনা করানির য়্যারিহান নাগই। আমি এহান মাততাঙাই, সমাজে কিহান করতাই সমাজর ব্যাপারে। কেলে এহান সম্পূর্ণ ব্যক্তিগতহান, এহানতে হাবিয়ে হারপাসে। লগে এহান গর্ভিতর য়্যারিহান। বারো এহান গোষ্ঠী গারালর, গাঙ ঘরর য়্যারিহান। হান্তে গিরকে কি উসাদে গোষ্ঠী গারালর লগে, গর্ভিতর লগে, হাবির লগে চান্না ইয়া মান্না ইয়া হাবির অ্যাকসেপ্টেন্সলো গিরকে আছত কি নেয়ছত এহান খানি হারপিতাঙাই। মি তোরে কিতা বুলু, মি ফটো দিতৌ তোরে, মোরাং মোবাইলত আছে। প্রায় 4 বছর, করোনার আগ মুহূর্তে পাউরি, বোধহয় 19-20 উবাকা ইতই মি ঘরে দুর্গা পূজা বহাছিলু। দুর্গা পূজা বহাছিলুহানার মাঝে, তি খালকরিয়া চা, গাঙ আহানাত যেবাকা দুর্গা পূজা বহরহানার মাঝে। এহানতে সাংঘাতিক, আমারকা বুলিয়াতে সাংঘাতিক ইস্যু আহান নাই। কিন্তু গাঙে যেবাকা দুর্গা পূজা বহইল উপেইত, মোর পরিবারও গেছিলাগা। শৌগ, মোর কইনাগ, হাবি গেছিলা, কুটুম কাছা আহিছিলা, গাঙর মোর সাকেই গোষ্ঠী আছিলা, সাকেই গোষ্ঠী আনা ইয়াও আছিলা। হব্বা ইয়া গাঙে হারৌ ইয়া দুর্গা পূজাহান সম্পূর্ণভাবে করিয়া দুর্গা পূজাহান লমইয়াও লক্ষ্মী, এমনকি মোর কইনা উগো, যেগো তোর বৌজি, তেই দুর্গা ইমার যেগো জাপিগো মাত্তারা ঔ জাপিগো মুরগ দিয়া পহুরি উগোতগা বেলিয়া এলিয়া। সোসাইটিহানাত যেবাকা অ্যাকসেপ্ট অর, ঔ সোসাইটি উহানতে আরাক পিনা হয় নাই, মোর গাঙে নাই, মোর গাঙে, মোর জরমর গাঙহান, মোর ঘরে, মোর কুটুম কাছা, মোর সাকেই কুটুম আসি জাগাহান। উসাদে ইয়া জিনিস এহান মিটিয়া গেলগা। তারপরে গাঙরতাই মাতলা, প্রবলেম নেই কিতা নেই, চলিয়া যাগা। কিন্তু তোরে কিন্তুহান মাতুরি এহান কিয়া মি বারে বারে ফিল করুরি, কিন্তু ইলতাই যেবাকা মি হব্বা ইয়া চলিয়া যাউরিগা, মোর গাড়িহান চলের, কোনো জার্কিং নেই, স্পিড ব্রেকার নেই, উপেই স্পিড ব্রেকার বেলানি অর। যেবাকা মোরে কন্ট্রোল করানি লাগের উপেইত তানো স্পিড ব্রেকার বেলতারা, স্পিড ব্রেকার বুলতে মোর ইস্যুহান। মোরে ক্লিয়ারলি মোরে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্থার গিরক আগই মোরে মাতেরতা, সমরজিৎ তি এসাদে করেছতগই, সামাজিক কামে তি না য়ৌওইস। গিরক, কিয়া বুলতে, তে মিয়াং করেছু বুলিয়া হানি? হান্তে কিয়া তা মাতের? উহানতে মি হারপাউরি তা মোরে নাও পারের হান্তে, নিজেও করে নুয়ারের, মি করুরি উগর বাধা দেনার চেষ্টাহান গিরকগই করের আরি। এহান দুর্ভাগ্যজনক। মি কিত্তাও নেই হানরকা বুলিয়া দুঃখতে ইয়াম পাসু, কারণ উহানর বাহিরেও কোনো অ্যাঙ্গেল থাইতে পারে নাই। যেমন আমি মাতিক, যে গিরকরে আমি অ্যাঙ্গেলহান ধরিক, যে আমার সমাজে সিদ্ধান্ত আহান লছি যে এসাদে যদি কোনো লৌ ঘটিয়া থাইলে গিরকগই লৌখাত আহান করানি বুলিয়া মাতেছি। তে লৌখাত উহানর প্রক্রিয়াহান এহান যে পইলা ঘরর গোষ্ঠী গারালে ইয়া করানি। কেলে মানু আগো দৌ অইলে পইলা ঘররতাই সেবা করতাই, ন করতাই, হবিস খেইতাই বা জ্ঞাতি খেইতাই, গোষ্ঠী গারালে খেইতাই, পইলা ঘররতাই ইয়া করানি। পিছেদে গাঙরতাই ইয়া করানি। এহান নাই, মানে লৌখাতর প্রক্রিয়াহান যেহান আছে, তে লৌখাতহান গিরকে কি করেছততা? এবাকা মি তোরে য়্যারিহান দিং। মি যেবাকা দেখলু ঘটনাহান মোরতা ঘটতই, এর আগে মি আমার বামুনগো, আমিতে বামুন নিয়া করিয়ার। মি বামুন আগো আনিয়া তেইরে মি লৌখাত করিলু, তেইরে দীক্ষা দেউয়েইলু, তেইরে হব্বাক দীক্ষা দেউইয়া, এমনকি মোর বন্ধু আগ আছিল, এতা আজি খুলুরিতা য়্যারিহান। মোর ফ্রেন্ড আগ আছে কাটাখালরগো, চিরুয়া লকেই। চিরুয়া লকেই মোর বন্ধুগরাং, তেইরে ঔ গোত্রত মি করুয়াছিলু। বামুনতে বামুন নাই। স্পেশালি দুগ আগ থাইতারা উহান আলাদা। কিন্তু বামুনতে হাবিও বামুন। মি ঔ বামুন উগরেলো, দক্ষিণ গাঙর বামুন আছিলগো। ঔ এইগা উগরেলো, তেইরে সরস্বতী পূজার দিনে, 2007-এ সরস্বতী পূজার দিনে মি মোর বন্ধুগর গোত্র ডাইভার্ট করেদিয়া মি তেইরে দীক্ষা দেউয়াছিলু। উহান ইলতাই মি খালকরুরি উহান মোর স্যাটিসফ্যাকশন, কারণ মিতে ভুল আহান করুরি হান্তে। হয়তো কোনোদিন প্রশ্নহান করলে মোর মনহানরে সান্ত্বনা দে পারতৌ। উহান মি ঔ কাম উহান করেছিলু। করানির পিছেদে তারপরে আমারতা কোর্ট ম্যারেজ হইল। কোর্ট ম্যারেজর পরে আমারতা মন্দিরে ম্যারেজ হইল। তারপরে গাঙর লগে গোষ্ঠী গারালে ইয়া করে এতা, কিন্তু সাফ সাফ আমি হারপিক। মি আর ইয়া নাউরি। তারপরে গাঙে মি ট্রাই করলু, গাঙ সমাজ আহান আছে। গাঙহানাত এ জিনিস এহান যিতেগা গেলেগা গাঙর মানু ইয়া করানি লাগতই। গাঙর মানুরাং মি মাতলু, বাবা সে টটল্লা, গাঙর বুজন আছি, টটল্লা, টটরেয়া চলতে, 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 হাই না, হাই না, হাই না বুলে থাইতে, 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 আলটিমেটলি কিয়া, যেবাকা মি দুর্গা পূজা করলুগা, ঔহানাত হাবিহান অ্যাকসেপ্ট অইল। সাকেই আইলা, আমার গাঙর সাকেই আইলা, বামুন আইলা, দোস আইলা, কোনো অসুবিধা নেই, অসুবিধা নেই, আমি দুর্গা পূজাহান করে হাব্বিতাল হবা করে গেলুগা। সাকেই আইলা, মোর গরে ইয়া করলা, মোর সাকেই ইয়া করলা, উপেইত মি খালকরুরি, এমাটিক প্রবলেম নেই পারি বুলে মি খালকরুরি। য়্যারিহান উহান। লৌখাতহান উহানে। যদিও গোষ্ঠী গারালে ইয়া করেছি, গরর তাই ইয়া করেছি, বা গাঙর তাই ইয়া করেছি, তে ঔহানরে সামাজিক ইস্যু আহান হিসাবে যে দরেছি, এহানর অ্যাকচুয়ালি মানে গিরকে জিম্মেদার কুঙগো বুলিয়া খালকররতা, মোর য়্যারি। জিম্মেদার মি কারে দিতুহান মি এবা মাতি। এবা মোরে প্রশ্ন করতারা, সমর তি মালিগাঁওর মালঠেপে করুম, লৌখাত করে বেলা নে। এহানর মেরিটস, ডিমেরিটস, এতার কোনো এন্ডিং নেই। এ পার্ট এতার এন্ডিং নেই, কারণ মানু আগর গারিগত যেবাকা দাগ লাগের নাই, ঔ দাগ মানু না মরেসে পেয়া ভুগিয়া আহিতে যাও। যত সমাধান হতে আছে নাই। সমাধান আছে, গিরকে কিন্তু নিজেও মাতলে অনেক মানু আগদু আছি, অনেকতে নাগই। এ হিরা আগদুগো। কারণবশত কোনো লগে এসারে মায়া প্রেমলো অপরেরগা, কিন্তু তার সমাধানও তো আমার সমাজে আছে। সমাধানও মানে, হানতে যেহেতু গিরকে সমাধান যদি করিয়া করেসত বুলে গিরকে মাতর, তাই তাই বিতর্কহান কিয়া আহে? বিতর্কহান তে ইন্টেনশনালি বিতর্কহান। আজি মি যদি মালিগাঁওর মালঠেপে মনে কর, মি লৌখাত করলু, ঢুল পিটেইলু, সমরে তার মন্দিরে বামুনগর রিলেশন করিয়া ভোগ পরিল, দৌর ভাত খেইল, গুয়াহাটিত প্রবলেম নেই। কালি মোরে দক্ষিণর মালঠেপর উতাই প্রশ্ন করতাই, করতারা, পৌরু মোরে পাথারকান্দিত প্রশ্ন করতাই, বিভিন্ন মনিল মতো প্রশ্ন ও আহে। হানি মানে, এতে সামাজিক ইস্যু আহান অইল নাই। হ্যাঁ। যেহেতু আকতা গুয়াহাটিত মা না সামাজিক করলা ইস্যু বা প্রশ্ন করলা বা পাতানাহান। হাই তুলান, এ সামাজিক ইস্যু, বিশেষ করে এহান তা সামাজিক ইস্যু আহান হয়, এহান গর বিতরর ইস্যুহান। হ্যাঁ। সমাজে যেহান মাততারা তা, এহান গর বিতরে ইয়া করলে, গোষ্ঠী গারালে ইয়া করলে, গাঙে ইয়া করলে, কারণ উতাই মেইন তা। গিরকর আপদ বিপদে দে পয়লা পেইতাইতা উতাই নাই। গরর তাই পয়লা পেইতাইতা নাই। হ্যাঁ। হানতে, এ সামাজিক ইস্যু আহান অইলহানর মেইন সামাজিক ইস্যু কিয়া আইল আর মাতে মি? কারণ মি সামাজিকগ অইলু আরো। মি যদি কামহান করিয়া, লৌখাত করিয়া, গরে যদি বইয়া মোর পার্সোনালি মোর লাইফস্টাইলে যদি মি থাইলু অইস, মি কারো ধার না ধারলু অইস, কারো হেল্প করাতো না গেলু অইসগা, কারো মি লিডিং করাতো না গেলু অইসগা, উপেইত কিন্তু মি আকখুলা মোরলো মোর পরিবারলো মি সুখী। কিন্তু মি যেবাকা সামাজিকগ অইলু, এবাকা মি সাহিত্য পরিষদর জেনারেল সেক্রেটারিগ অইলু বুলিয়া, সমাজর মোর লগে আটতারা তাই, উতা কতগই চরে, পিঠেত্ত মাততারা মি হুনৌরি, যে তারে স্টেজগত বইলে মানে প্রশ্ন করতারা, অথচ মি দেহৌরি কোনো প্রশ্ন না করতারা। কম্পিটিশন যেহেতু বাকা, কম্পিটিশনহান। খাইতা করে গিরকরে, যেহেতু বা গিরক সাহিত্য পরিষদে আসত, বা মহাসভার উইংস আহান অয়া আছি। হানতে সাহিত্য পরিষদেত্ত গিরকরে কোনোদিন এসারে ব্যাপারলো পাংলাক করেছিতা, যে সমর আমি এসাদে এসাদে যদি সামাজিক রিকগনিশনহান, যদি সংগঠনেত্ত যদি বিসারতারা, জাতীয় সংগঠনহান না সাহিত্য পরিষদ। সাহিত্য পরিষদে কোনো দিন আহান গিরকরে এসারে মানে কোনো অসুবিধা নেই বুলে কোনো রিটেন বা কোনো বিষয় আহান সমাজর মানতে বাগেইলাতা তানু বারা। ঔহানতে মাতানির তো প্রশ্ন না উঠে না। সাহিত্য পরিষদে মোরে লৌখাতর যেহান প্রক্রিয়াহান, আমি যেহান পাসি, লোটা গুয়াহাটিগত যতহান 13হান লেইফাম বইয়া, লেপ করেসি উ মা জাতীয় সংগঠনহানর সহমতিহান বিসারেছে। না, এহান ঔ সিস্টেমে নাগই, এহান তে মোর গাঙর ইস্যুহান। মোর গাঙর ইস্যুহান, মোর গাঙে মি গেলুগা, গাঙে অ্যাকসেপ্ট অইল, তারপরে অ্যাকসেপ্ট অইল, অনার পরেও বারো প্রশ্ন করেকুরা আছি। না, গিরবা তাই কাউন্টার দেনা পারো না, লৌখাতর প্রক্রিয়াহানল। মি তোরে ওই মাতেছি যে গাঙর তাই, গরর তাই ইয়া করলে, গোষ্ঠী গারালে ইয়া করলে, সমাজর কোনো ইস্যু নেই। যেহেতু ইস্যু আনিলাম, এবার সমাজর মানে জাতীয় সংগঠন আর বিসারাসি নাই, সহমতিহান বিসারাসি। যেহেতু বা জাতীয় সংগঠনে আসত, সাহিত্য পরিষদেও আসত নাই, মহাসভাতও আসত। তানুরাংত সহমতিহান গিরকে নিকাললে হয়তো সমাজে আরাকউ বিষয়হান হারপেইলে আসে, তোরে হারলো আর তাও সহমতি। নাইলে। তোরে কুঙগই সহমতি দিতাইগো। হাতে বুলে কারে দায়িত্ব, মানে জিম্মেদার কারে নিংকররতা এহান। জিম্মেদার অইল তাই মি সমাজর কাম করুরিহান মোর জিম্মেদারহান। মি তোরে খুলে মাতি। এবাকা মোরকা বুলে আটেকুরা কুঙগ নেই। মি যেহান দেখলু, কিন্তু মোরকা হাব্বি আছি। যে হুত্তুমে যেবাকা ইস্যু আহান উঠেরগা নাই, বাহিনে বুলেকুরা তি না পেইতেই। এহানই সৌভাগ্যহান মনে করুরি মি। কারণ কিন্তু এসা যত অসে, মি কিন্তু প্রভুর কৃপায় কাম তে করিয়া যাউরিগা। কারণ ধৈর্য থানা লাগের, ধৈর্যহান মোরাং আছে। দিন আহান মি মোরে পাথারকান্দিত পয়লা হমা নুয়ারলুগা। বিশ্বাস কর তোরে মি সুয়ানি আরে দিন। পাথারকান্দিত পলিটিক্যালি মোরে শাক্তি করে দেসি। গিরক উসাদেগো, উসাদেগো, উসাদেগো বুলিয়া সাংঘাতিক শাক্তি করে মাতেছি, যার ফলে পাথারকান্দিত মি হমা নুয়ারৌরি। কিন্তু মি যেবাকা চিফ মিনিস্টার রিলিফ ফান্ডর পয়সা চেক বিলাত গেলুগা তা গকিলাত। উপেইত কর্নেল বিজয় দা মোর লগে আছিল, দাদা ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলর মেম্বার, মি ভাইস চেয়ারম্যান আছিল, হানতে অসু। সিএমগরাংত মি চেক লিখালাসিলু, প্রায় 1.5 লাখ টাকার চেক লিখালাসিলু, 10 হাজার করিয়া। ঔতা চেক উতা বিলিলাং দিন উহান, মি হব্বাকো মিটিং আহান করিয়া শৌতারে হাত পিরে চেক দেনার পরে মি ভাষণ আহান থইলু, গার্জিয়ান উতা মোরাং আইলা, আয়া মাতলা, "বাবা, তোরেতে মানে মাততারাহানতে ভুল অসে। তিতে ঔসাদে নাগই। মানু ঔতই টটরিয়া নুঙিলা, আর তোর য়্যারিপরি না, তি কাম কর বাবা, আমি তোর লগে আসি।" এরে যেহান, কিয়া মাততারা আর বুল্লে তা, মোর অনুপস্থিতিতে মোর পরিচয়হান উল্টাকো মোর মানুয়ে দেয়তারা। মোর মানু বলতে পলিটিক্যালি মানু অথবা সমাজর মানু। এহানতাই মি এবাকা টোটালি ক্লিয়ার অয়া দিল। আজি যে এহাসত মি হারৌ অয়া মাতুরিতা। এহান সমাজে হারপাকা। এবার সিচুয়েশনহান এসাদে ইসে, এহানলো এবাকা মাটিক ধার ধারলে সমাজর কামকরেকুরা, হয়তো মি মাইনাস অইতৌ, মি না মনউরি মি মাইনাস অনা, এহান ধার না ধারলে। সমাজে ধার ধারইতেহানতে অ্যাকচুয়ালি সমস্যার কা নাগই। যতহান পিয়া বিষয়হান উপপার অই, সমাধানর কা। চালো। এবাকা আমারতা সমাজে মানে অনেকে যেমন সমাজ এহানরে সমস্যাত রূপান্তরিত করতারা। আকতাই সমাধানে ইয়া বেলতারা। হানতে এহানরে জাতীয় সমস্যাহান হঙকরিয়া অনেকে গিরকরে জাগায় জাগায় আঘাত করতারা বুলে গিরকে মাতর। হানতে এহানর পয়লাকার পতউ গিরকে পয়লা চুমকরানি থক আছিল। এসারে আঘাত আহান নানার কা বুলিয়া। গিরকরেউ বারবার মানুয়ে মানে ক্লারিফিকেশন বিচারলা নাই, সময় আহান হাক্তাক আহান যেবাকা বিষয় এহান তুলি। গিরকর এহানতে বহু আগর ইস্যু আহান। অইল কিন্তু গিরক যেবাকা বিএমডিসি ভাইস চেয়ারম্যান অইলে, যে ডাঙর পদ আহাত মা বুলে সমাজর দায়িত্বশীল পদ আহাত মা বহানার পরে বিষয়হান নুকুলিয়া আহিল, তেনে অনেকে হারপিলা তা নাই। হারপিয়া তুললা তা নাই। হানতে ঔ সময় গিরকরে অনেকে দাবি করলা গিরকে এহান বিষয়ে সমাধান আহান আনা জাগা বুলে। আর ঔ মাপাত মা গিরকর ক্লারিফিকেশনহান কিহান আছিল? সমাধানহানতে মি তোরে কিতা বুল্লু, মি ঘরে গেলুগা, গাঙে গেলুগা, গাঙে গিয়া মোরতা, মোর গাঙে অ্যাকসেপ্ট অইল, মোর গাঙে ঘরে গেলুগা, কইনাগলো, গাঙর মানু ভাত খেলা, এমনকি ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলর মেম্বার ঔতই ভাত খানাত আসিলা, ঔ পূজা নিমন্ত্রণ দিয়াছিলু। তে কথাহান অইলতাই, ঔহান নাগই, মেইন ইস্যুহান অইলতাই কিহান, তোরে কিতা মাতলু, যেবাকা তোরে দুর্বল করানি মনিতারা, উপেইত এ ইস্যুহান উঠের। আদারওয়াইজ নট। যেপেইত দেখতারা, যেমন মি নর্মালি থাইং ইস্যুহান কিত্তাউ ইস্যুহান নাগই। কিন্তু মি যেবাকা পোস্ট আহান লনাত যাওরিগা, মি সাহিত্য পরিষদর জেনারেল সেক্রেটারি লনাত জিতেগাউ বেকেত্ত হুল্লু, এসাদে এসাদে। পেইলু, পানার পরে য়্যারি নেই। এবং পেয়াউ দি আজি এবাকা মিটিং কাদা চলের। ঔপেইত মি আমার ভিতরেই, আমার সামাজিক সংস্থার, যেতা নাকি মোর খুবই ক্লোজ, যেতা সময় আহান মোর লগে বইয়া খেলা পিলা হাবিতাউ করলা, উতা এবাকা তানু ফিল করতারা, উনি যে মোরে লয়া ইস্যু আহান ফিল করতারা। অথচ মি দেহরি কোনো ইস্যু পেইন নেই। তে এবাকা মি ক্লিয়ার ক্যামেরাহানর মুঙে মাতানি মনউরিতা ভুল অসে। মি স্বীকার করুরি ভুল অসে। সামাজিক ভুল করেছু মি। সামাজিক ভুল এহান হারপেয়াউ, হার নাপেয়াউ মি ভুল করেছু। এবং এ ভুল এহানর কা বুলে ক্ষমা চেইলু। ক্ষমা চেয়া মি তো ক্ষমা ঔহান নাগই, সমাধান করলে তাই আর কি। ক্ষমা চেইলু, মোর গাঙে ক্ষমা চেইলু। পয়লা মোর গাং সমাজ নাই। আচ্ছা, গিরকর আমি হাদিগত আকখান খানি মাতি। এবাকা যে আমার গিরকর যে ঘরগিথানক, তেইউ নিঙলপিয়া, তেইউ মালক আগর জিলক, বাপক আগর জিলক, বেয়ক আগর বনক। তেইতো সম্পূর্ণ আছে, এরিয়া আছে। বিষয়হানলো বারবার মানে বিতর্কিত করানি, উহানউ অনেকে হিন পেয়ার এরিয়া। হানতে উহানলো বিষয়হান ডাঙর অনার আগে গিরকরাংত সমাধান বিচারাছিলাহানতে। ঔ সমাধান ঔহান গিরকে করেইলে তেমন। সমাধানহান কুংহান মাতরহানতে, লৌখা। লৌখাত উহান। লৌখাত উহান মি গাঙে যেবাকা সমাজে তুল্লা উবাকা গিরকেতে সমাধান ঔহান ক্লারিফিকেশন দেছিলে না। উবাকা মি নাউ করেছু, কুম্বাকা তুল্লা ঠিক ঠিক মোরতা মনে বিএমডিসির চেয়ারম্যান, ভাইস চেয়ারম্যান ঔ, ভাইস চেয়ারম্যান অনার পরে অইতে। ওকে, তুল্লা। কিন্তু এর আগে না পরে মি দুর্গা পূজা করলু উবাকা, মি ঘরে গেলুগা, গাঙে সমাধান অইলহানতে মি আর অন্য কথাত মাথা না মারেছু। হায়, ঔ চেয়ারম্যানগো অনার পরে গিরকে দুর্গা পূজা করলে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। হানতে গিরকর ইস্যুহান উঠেইলতা গিরক ভাইস চেয়ারম্যান অইলে উবাকা। হ্যাঁ, অইলু উবাকা উঠেইলা। এর আগে না উঠেছে, এর আগে গিরকর লেঙ্কা মারুপ বহুতে হারপাসি, কিন্তু হারপিয়াউ বিষয়হান সামাজিক ইস্যুহান হিসাবে না নেছি। না, না, যেহেতু গিরকে দায়িত্বশীল পদ আহাত মা বইলে হানতে, বিএমডিসি নাই। দায়িত্বশীল পদ আহাত মা বইলে হানতে সমাজর দাপাহানে নুকুলে, স্বয়ং আমিও আছিলাং। বিষয়হান তুলে ধরেছিলাং। আর ঔবাকা গিরকরাংত এহানর সমাধান আহান বিচারাছিলাং। তো ঔ মাপাত গিরকে সমাধান ঔহান দেছিলেতা বুলে। উপে সমাধানহান মি পে নাও দেছু, কিন্তু পিছেদে পূজা করলু। মোরতা গাঙহান মেইন নান। মি যেহান বেস করুরি। হাই, ঔহান একর্ডিংলি লেখা আছে না, এবার মাঝে মোর গাঙহান মেইন নান। মোর গাঙে মি গেলুগা। গাঙে পূজার আগে গাঙে মিটিং হইল। পুরা গাঙ বয়া মিটিং করলা, মিটিংয়ে উপস্থাপন হইল। বাবাই প্রশ্ন করলো, শৌগো আহের, হাবিয়াই তারা পূজা করানির কা বুলিয়া। বউগর পূজাহান, পুতকর পূজাহান। গাঙর তাই অবজেকশন নেই, আহকা, আমার কোনো সমস্যা নেই। গাঙে যেপেয়া ইয়া করলা, এবার হাব্বি জাগাতে মি এসাদে এসাদে মোরে গাঙে ইয়া করলা, ইয়া করলা বুলা আটানি মানতে সম্ভব ইয়ার না নাই। ঔহান মানু আগর মেন্টালি এলাও নাও করের। এমনকি এবাকা সিচুয়েশন এসাদে আছে, এবাকা গরর মোর যে গরগিথানাকুগো, এবাকা এই সুতালো শান্তে শান্তে আকৌ ইয়াতে এই সুতাত্ত বা দূরে হইলি। তেই আর এতাত ইন্টারেস্টিং নেই। তেই গাঙর প্রতি তেই এবাকা ইন্টারেস্টহান কম হইল। এবং গরর লগতে সম্পর্ক আছে, যেহেতু গরগ হানতে গাঙর প্রতি সম্পর্ক, ইন্টারেস্ট যেহান নিয়াম পাছিল, ঔহান কম হইল। এমনকি তেইর এই সুতালো য়াম টটলে, তেই বা খাংকরে নোয়ারেরি, এমনকি এতাতে এবাকাতে ইন্টারেস্ট নেই আর তেই। তেই দূরে, তেই আরামসে তেই বিজনেস করেরি, তেই তালো তেই পড়িয়া আছে, মোর তালো মি পড়িয়া আছু এবাকা। মি মোর উদ্দেশ্যহানতে মি সমাজে জন্ম অছু, কামহান করানির কা উবাছু, মি কাম করতৌ, যদি ক্যাপেবিলিটি আছে, আরাকউ গজেদে আগ বাড়তৌ। কোনো ওই টটল্লা, ঔহান মরিস ঔহান অনাও পারের, ঔহানর মি মুকসিয়ারলো, হবাই আরিলো, হব্বাকে সমাধান করে যানার চেষ্টা করতৌ। কিন্তু মি আকহান মাতানি মনাউরি, এহান নোট করে আদইস, যে ভুল মানুরতা অর, মি ভুল করেছু, ভুল সমাধান বিচারলু, মোর গাঙে বিচারলু। সমাধান ওইল, তাও পে। উপে সমাধান ওইল, সমাধান ওইল আর মি পূজাহান করলু। ঠিক আছে, তা ঠিকই আছে। গাঙে মি পূজাহান করলু তা ভালো, নাহলে গাঙে মোরে বরানি দিলাইস তা বহক গলো, মোরলো নাও দিলাইস। না, সমাজে সমাধান বিচারা এতা। যেহেতু গিরকে মাতর, গাঙ গরে, গুষ্টি গারালে, হাবিতি লিয়া পূজাও করো, সমাধানও সদ্গুলো মি ঠিক ডকুমেন্ট আছে। হাবি দিতৌ, হাবি মোরাং আছে ডকুমেন্ট। ঠিক আছে। সমাজে সমাধান বিচারা এতা। অ্যাকচুয়ালি গিরকে হয়তো নিংকরতে পারে, সমাজহানে গিরকরলো সমস্যা ক্রিয়েট করেছি। সমাজহানে সমস্যা সমাধান এই বিচারারতা। মিও মনে ঔহান বিচারে এই গিরকর অ্যাকচুয়ালি এহানলো য়্যারিপরি আংকরেছিল। গিরক যেহেতু দায়িত্বশীল প্রথম মাত, হাইলে কোনো ঔহান হার নাপেয়া হয়তো আংকরে এহানো মানে যাতে মুঙেদে এনকারেজ না, না। এতে কোনো কারণবশত অরগা, অসে, উতা সমাধানও অসে। না, নাগই। এহান উতা গিরকরলো অসেতা নাগই। আরাকউ মেলা অনেক তালো অসে, কিন্তু সমাধানও অসেতা। সমাধানও অসে। তো সমাধানর পথও বিচারে, আর সমাজে যেহেতু গিরকরে ধরেছিলা হানতে। গিরকে যেহেতু পিছেদে ও সময় নাড়লো, পিছেদে করো বলে হানতে। কারণ নিশ্চয়ই সমাজে গিরকরে কারণ ঔহান মি ফিল করুরি, মোর গরগ, মোর গাঙহান, মোর বামুনগ, উ পইলা মোরতা। কারণ বাবা কিতা আনলে মোর বামুনগ পুরোহিত চেতইগ। একদম। মোর পুরোহিতগলো মি ঠিক আছু, পুরোহিত গাঙগরে ইয়া করিয়া হব্বাই আমি চলেছু। এবার যদি মোরে যদি সমাজে মাত্তারা তি হাবি জাগাত মাতে মাতে যা, ঔহানতে সম্ভব নয়, মানু আর মেন্টালি ঔহান প্রিপেয়ার্ড অ নোয়ারের। সমাজে মোরে এবাকা প্রশ্ন করতারাহান, তানু হয়তো এহানাত্ত ডরপেয়া করতারাতা, ঔহান মি তানুরে আলি নাপাউরি। এহান গিরকে যে বর্তমান যে জাতীয় সংগঠন আতা ঔহানরে বাগা হাইলেতা, জানা হাইলেতা। এবার সমাধান হইল বুলিয়া। এহান তো বাগিয়াতে মিয়াতে নর না, জাতীয় সংগঠনহানর সহমতি বিচার আছে নাই। তো গিরক এবাকাতে জাতীয় সংগঠন হমিলে হানতে, গিরকতে জাতীয় সংগঠন, জাতীয় সংগঠন এবাকাও মাহুতা। হ্যাঁ, ঠিক আছে, এবাকাও মিলাতে বিষয়হান তার বাগিলেতা। যেহেতু বাগিলে মা এতে, তানুরাং তো মানে আহান সহমতিহানে আর নুকুলিয়ালে সমাজে আরাকউ হারপিতারা বিষয় ঔহান। ঔহানে ঔহান গিরকে যদি চেষ্টা করে হয়তো সমাজে আর তাও হারো হইতাই। ঔহান মি চেষ্টা করতৌ। ঔহান মি চেষ্টা করতৌ। কিন্তু আরাক আহান কথাহান মাতিং তোরে। এহান তাই মি যেহান দেখলুহান মাতুরিতা খেলেগো। মি যেহান দেখলুহান মাতুরিতা। মানু আগর পিঠিত মানু আগ পড়লে ঔহানর সমাধান ওইলেও সমাধান নার। এহান হারপেয়া থইস কিন্তু। কারণ আজি মি তোরে ক্লিয়ার মাতে দিং, মোর গাঙে পূজাহান হব্বাই গেলা, হাব্বিতা কমপ্লিট ফুলফিল হয়ে গেলা। ঔ সময়হানর কবলে, ঔ সময়হানাত, এভরিথিং ইজ ওকে। আজি হয়তো মোর গাঙরতা কুনো আগই দেহে নারতে পারে, উগই কিন্তু আজি মোর এগেনস্টে তো করতে পারে। উপেইত থেকে তা বারতি বেক মারতে থা। হাদিয়া নুয়ারা, খবরহান অইল মি চেষ্ট, ইমে নিজে এহানর মাধ্যমে ধরবিতা। মোরে পলিটিক্যালি মি মোর পরিচিত আগই সাহিত্য পরিষদর কুনো গিরক আগরাং ফোন করে মাতেছে যে গিরক উগতে সমাজে নমিয়া করতারাগো, এসা এসা করেছেগো, উগরে তুমি সাহিত্য পরিষদে বরাছো, এতা করেছো, তুমি নাঅহান করোরাই। এতা মোর কমপ্লেইন, পলিটিক্যালি কমপ্লেইন। কথা আনলতাই এরা যেহারতাই, এতা ইন্টেনশনালরি। মানে যেহানউ থাক। এবং আমি যে রুটগত কাকুসিগা, যে মনানার ইচ্ছাল আমি আকবার এসু, উ ইচ্ছা পুরানির কা বুলে আমি স্বতঃস্ফূর্তভাবে আকবার আইতুগা। এপেই সমাজে মোরে বানা পেইতারা, আজউ মি হবায়া চলিয়া হতা। সমাজে আলি পেইতারাহান মি মরেও মাতে নারতো। না, সমাজে গিরকরে বানা পেইতারা। মোরে এহানতে ইয়াম বানা পেইতারা। ঔহান বানা পেইতেগা। ঔহানে জিংতা এহানো মি উদাহরণ আহান দিতৌ। সমাজে গিরকরে বানা পেইতেগা, গিরকরে সমাজে জানেইলাতা, গিরকরে ডাহিয়া মাতলাতা, সমর, এহানর যেতি সমাধান আহান নিকালাবা, আমি সমাধান আহান তরাংত পানা মনেয়ার, বা তরাংত আশ্বাসন আহান আমি পানা মনেয়ার। সমাজে নিশ্চয় বানা পেইতেগা গিরকরে বানা পেইয়া মাততারা। আতে সমাজরে গিরকে বানা পেইয়াউ যদি সমাজর প্রতি নিংহান থইয়া যদি গিরকে সমাধানহান করর, নিশ্চয় সমাজে ঔহান গ্রহণ করতাই। সমাজর কাম করতে সমাজ বানা পানি লাগের, আর সমাজ বানাহান মোর অন্তরত ইয়াম। মি চেষ্টা করুরি সমাজরে মি আলি না পানির। আলি পানাতে প্রশ্ন না উঠের, মিজোরাম সমাজহান মি কিছু গিরকরাং আমি লমকরতেগা য়ারি আকচুটি হারপিতাঙাই। গিরকর গরগিথানকরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাঠারহান হিকাছত। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর সংস্কৃতিহান সম্পূর্ণ হিকাছত। বা আমার গরুয়া যেতা, আমার যেতা পরিবেশ তার সম্বন্ধে নলেজ গিরকে দেছত কি নাছত, এহানউ খানি আমি হারপিতাঙাই। একতো মোর গরগিথানকতে আমার ভাষাহানউ হবা পারেরি, আমার ঠারহানউ হবা পারেরি। গৌড়ীয়াহান, অন্যান্য আমার যেতা গৌড়ীয়া করতারা, গৌড়ীয়া আচার আচরণ, তেইউ উসাদে গৌড়ীয়া আচার আচরণ অন্যতম বেয়াপাগো। মোরাংতউ তেই গৌড়ীয়াহান হবা মানসে। উতাতে প্রকার ভেদে মানুতে মানু নাই, যে কুনো জাত উথার। মোরাং আছে বুলে তেইরে এক্সট্রা করে তেইরে মি সাব্বাসি দেনার মোর প্রয়োজন না পড়ের। তেইরাং আগেত্ত আছে, মোর শৌগ মোর ঠারহানউ হবা পারেরি। শৌগ মোর ঠারহান পারবতা বুলিয়া মনেয়া মি তেইরে সেন্ট্রাল স্কুলে নাও দেসু, মোর দানি মূল সৌভাগ্য। মনেইলে তেইরে সেন্ট্রাল স্কুলে দিলে মি টোটালি ফ্রি পাকরে আনিলুইসগা। মি তেইরে ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলে দেনার কারণহান যে স্কুলে দেসু ঔগত এসামিস কম্পালসারি। মোর এসামিস সাবজেক্টহান তেইরে পাকরেইলুতা মোর ইকরা পাকরবতা বুলিয়া। দুর্ভাগ্যহান, এবাকার দিনে আমার সমাজে ডাঙর ডাঙর প্রতিষ্ঠিত সাহিত্যিক আছি। তানুর জিপুতে আমার ঠারহান লেরিকহান চেয়া পাকরানির ক্ষমতা নেই, দুঃখহানে করেরতা। মি ঔহান অনুমান করে মোর শৌগর ঔহান নাক বুলিয়া অন্তত চেষ্টাহানতে করেছু। হৌদিন গীতিস্বামীর প্রোগ্রামে শৌগই যেহান এসেহান পাকরলো, ঔহান মি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী স্ক্রিপ্টল মি ইকরে দিয়াছিলু, শৌগই পাকরিয়া গেলি, ঔহানর কা মি কিন্তু হারৌ অসু। শৌগই ঔহান মেনটেন করে পারিলি। মি চেষ্টা করুরি ভবিষ্যতে তেই আমার স্ট্রিমে হতেই জিংতায়া থাক। মোর কইনাগতে নেইতে পারে, শৌগতে থাইতেই না ভবিষ্যতে। সুতরাং শৌগরেতে মি মনাসু মোরগ করে থনা। সমাজউ চেয়ার শৌগর ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল অক। তে লমইতেগা গিরকরাং হারপিক গিরকে সমাজরাং কিহান হেইচাহান করানি। এহান মোর মেসেজহান। গিরিগিথানি হেইচাহান। হ্যাঁ, মি আজুর করে আমার তোরে গিরিগিথানিরাং মি অনুরোধহান থউরিহান। মোরেলো যে য়ারিপরি অর, হাব্বি হায়তা, আকতাউ মিছাতা নাগই, হায়তা। কিন্তু মি 100 বার মি চেষ্টা করেছু এহানরে মেনটেন করানি, কিসাদে এহানরে সামাজিকতাত আনানি, ঔহানর য়ামপা চেষ্টা করেছু, ঔহানে মোর গরগিথানক যেগো আছে, উগরে মি য়াম কম মোর এতাত বরানির চেষ্টা করেছু, মোর সমাজ, মোর গাঙে, মোর কইনাগর লাগিয়া, যতহান করানি লাগের, যত নিয়ম নীতি মি করেছু, এবং ইস্যুহান দরলে থার, না দরলে কিত্তাউ নেই। আহিগি জিপিলে সংসারে কিত্তাউ নেই। আমি আহিছিতা কাম করানির কা। মি কাম করানি মনাউরি, মি কাম করতে ইস্যু এতাই বাধা অয়া, মোরে যাতে বাধা না দের, গিরিগিথানি এহানাত্ত মোরে রক্ষা করে দিবাং। মি মনাউরি গিরিগিথানির সেবা করানি। এহান মোর গিরিগিথানিরাং হেইচাহান। ধন্যবাদ।